བོད་གངས་ཅན་ཕྱོགས་སི་ཡུལ་འདིའི་ནང་ང་། དང་པོ་མེ་དོང་ཙོགས་སི་འཁོར་བའི་སྡུག་བསྔལ་ཚང་མ་གཟིགས་པ་ཐུགས་སྐྱོ་སྟེ། འཁོར་བ་ཞེན་པ་ལོག་པ་སང་། ལྷ་ཡུལ་ལི་ལྷ་ཚངས་པ་དང་བརྒྱ་བྱིན་ཙོགས་སི་སྐྱིད་པོ་ཀུན་ལའང་རེ་བ་དང་འདོད་པ་སྤུ་ཙམ་མང་མེད་ཁན་ནི་འཁོར་བ་ཞེན་པ་ལོག་ཁན། མེ་ཏོག་པདྨའི་ལྡུམ་ར་ཙོགས་སི་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་ངི་ཡོན་ཏན་ཀུན་མཐོང་པ་ཡིད་འཕྲོགས་ཏེ་ཆོས་སི་ཕི་འ་རང་ངི་ལུས་དང་སྲོག་རིན་ཅན་ཀུན་ནང་བཏང་ཅེས་ལ་འཇིགས་པ་དང་རྣམ་རྟོག་སྤུ་ཙམ་མང་མེད་ཁན་ནི་དད་པ་ཅན། བརྩོན་འགྲུས་ཅན། རིག་པ་ཅན། སྙིང་རྗེ་ཅན། གཞུང་ང་བླ་མ་དམ་པས་བསྙེན་ན་མཛད་དེ་བླ་མའི་ཞལ་ན་བྱུང་ཁན་ནི་ཆོས་བདུད་རྩི་ཟབ་མོ་ཀུན་ཉན་ཏེ། མི་གཅིག་ཁྱི་གཅིག་མེད་སའི་རི་ཁྲོད་དབེན་པ་ཀུན་ལ་སྒོམས་པ་བྲོ་བ་ཚོར་ཏེ། ཉོན་མོངས་པའི་རོགས་ཚང་མའི་ཀ་ནེ་སྒྲོལ་ཏེ། ཐུགས་ལ་ཉམས་རྟོགས་པའི་སྦྱངས་པ་འཁྲུངས་ཁན། འཇིག་རྟེན་རྒྱབ་བ་སྐྱུར་རིན་བསམ་ཁན་ནི་དམ་བཅའ་དང་ཐག་ཆོད་ཆེན་མོ་ལེན་ཏེ། མཚམས་སྒྲུབ་པ་ཉམས་ལེན་དྲག་པོ་མཛད་ཁན་ནི་མིག་ལྟོས་བཟང་པོ་བཞག་སྟེ། ཡོང་ཅེས་ཅན་ནི་རྗེས་འཇུག་སློབ་མ་ཆོས་སི་སྐལ་བ་ཡོད་ཁན་ཀུན་ལ་འཇིག་རྟེན་ལ་ཆགས་པ་དང་ལེ་ལོ་མེད་པ་མཚམས་སྒྲུབ་པ་ཉམས་ལེན་ནི་སྐུལ་མ་གྱུར་བཅུག་ཁན། ཡི་དམ་མཁའ་འགྲོས་རྗེས་སུ་བཟུང་བ་མཛད་དེ། ཉམས་ལེན་བཅོས་དུས་ལ་གེགས་བར་ཆད་ཀུན་ཞི་བཅུག་ཨིན་ཞིག་སྒོམ་ཉམས་ལེན་ཀུན་ནི་ནང་ང་ཤུགས་དང་ངར་ཕིངས་པ་སེམས་ལ་ཉམས་དང་རྟོགས་པ་སྔོན་ནི་སང་མང་ང་འཕེལ་ཏེ་ ཉམས་ལེན་ལ་མཐར་ཕྱིན་པ་གྱུར་ཁན། བརྒྱུད་པ་གོང་མའི་བླ་མ་ཀུན་ལ་དད་པ་མོས་གུས་མཐར་ཕྱིན་པ་ཡོད་པ་སང་བྱིན་རླབས་སི་བཀའ་བབས་ཏེ་བརྒྱུད་པ་བཟང་པོ་སུ་དང་མི་འདྲ་ཅེས་ཨིན་ཁན་ནི་རྟགས་པོ་ལྡན་ཏེ་ཡོད་ཁན། ཐུགས་ལ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་རྒྱ་ཆེན་མོ་དང་ཤུགས་ཅན་ཡོད་པ་སང་དགེ་བའི་བག་ཆགས་མེད་ཁན་ནི་མི་དང་སེམས་ཅན་ཀུན་ནི་རྣམ་ཅོག་གི་ནང་ངང་ཁོང་ངི་བཀའ་ཆོས་ཞལ་ལྟ་དང་མཚན་ཚོར་བ་ཙམ་ཞིག་གི་སྣང་ང་གྱུར་ཏེ་དད་པའི་ཤུགས་སི་ཀ་གཟུགས་པོའི་སྤུ་ཀུན་འགུལ་ཨིན་ཞིག་མིག་ནེ་མཆི་མ་ཤོར་ཨིན་ཞིག་ སེམས་ལ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་འགོ་ཚུགས་ཏེ་འཁོར་བ་དང་ངན་སོང་ངི་འཇིགས་པ་ཀུན་ནི་ཀ་ནེ་སྐྱོབ་པ་མཛད་ཁན། གསང་སྔགས་སི་ཆོས་སི་ནང་ང་མཛའ་མོའི་རོགས་སི་ཀ་གྲུབ་པ་ཐོབ་ཚུལ་ལི་གནད་འགག་ཀུན་མཁྱེན་ཐུབ་པ་སང་ཡེ་ཤེས་ཀྱི་མཁའ་འགྲོ་མའི་ལྕམ་ཀུན་ནི་སྐུ་གཟུགས་ལ་དགའ་བཞིའི་ཡེ་ཤེས་སི་བདེ་བ་ཀུན་སྐྱེ་བཅུག་ཨིན་ཞིག་ཐུགས་ལ་ཉམས་རྟོགས་སྐྱེ་བའི་ རོགས་ལ་གྱུར་ཁན། ཐ་མ་སྒྲིབ་པ་གཉིས་གཙོས་པའི་ཉོན་མོངས་པ་ཚང་མ་རང་ཐིམ་ལ་སོང་པ་འཇིག་རྟེན་འཁོར་བའི་མཇུག་བསྟན་ཏེ་བཏང་ཁན། མངོན་མཁྱེན་དང་བྱམས་བརྩེ་ཙོགས་སི་ཡོན་ཏན་ཡོད་ཚད་ཚང་མ་ཐུགས་ལ་ཆུད་པ་སང་རང་བྱུང་ངི་སངས་རྒྱས་ལ་གྱུར་ཏེ་ནང་པ་དང་ནང་པ་མན་ཁན་ཚང་མའང་རྣམ་རྟོག་དང་ཐེ་ཚོམ་མེད་ད་ ཚང་མའི་ནང་ནེ་རྒྱལ་མཚན་ནི་མགོའི་ཏོག་ཙོགས་ལ་བཞུགས་ཁན། གསང་སྔགས་བླ་མེད་རྡོ་རྗེ་ཐེག་པའི་ལམ་མ་དུས་ཡུན་ཐུང་ངུན་ཞིག་གི་ནང་ང་ཉམས་ལེན་མཛད་དེ་ཐུགས་ལ་ཉམས་རྟོགས་ཆ་ཚང་ཐོབ་སྟེ་ཨིན་ཁན། ཁོང་ངི་ཆེ་བ་དང་ཁྱད་ཆོས་ཀུན་མི་ལྟ་བུ་རང་དཔའ་བོ་དང་མཁའ་འགྲོ་ཀུན་ནི་སང་ག་ནེ་གར་ལ་བརྗོད་ཨིན་ཞིག་བསྟོད་པ་ཕུལ་པ་ སང་མཚན་སྙན་གྲགས་སི་དར་ལྕོག་པོ་འཇིག་རྟེན་གང་མའི་ནང་ང་ལྷབ་ལྷབ་གཡབ་བཅུག་ཁན། ཡས་སྤྱོད་ནི་དགའ་བ་རྐང་པའི་མཐེ་བོ་ཡན་ཆད་ཚུགས་པ་ཁྱབ། མ་རྟ་ནི་དགའ་བ་མགོའི་སྤྱི་གཙུག་ཚུགས་པ་སླེབས་པ་སང་འབྲས་བུའི་དགའ་བ་ནང་ཐུག་སྟེ་རྩ་སོ་མོ་གསུམ་དང་འཁོར་ལོ་བཞིའི་མདུད་པ་ཆེ་ཆུང་ཚང་མ་རང་མལ་ལ་སྒྲོལ་ཏེ་སོང་པ་རྩ་དབུ་མའི་རང་བཞིན་ལ་གྱུར་ཁན། ཏེའོ་བཞེས་ཏེ་སངས་རྒྱས་སི་གསུང་རབ་མདོ་སྡེ་12་དང་རྒྱུད་སྡེ་བཞིའི་དགོངས་དོན་ཚང་མ་གླུ་འ་ལེན་ཅེས་ལ་ཐོགས་པ་མེད་ཁན། མཐོང་ཚད་ཚང་མ་ཆོས་སྐུའི་ཚུལ་ལ་ཤར་པ་སང་ཕི་ལོགས་སི་འཇིག་རྟེན་དང་ནང་ངི་སེམས་གཉིས་ཀ་འབྲེལ་མེད་སོ་སོ་མཐོང་ཁན་ནི་འཁྲུལ་ཁན་ནི་གཉིས་འཛིན་ནི་སེམས་སི་མགོ་སྐོར་རི་ཀ་ནེ་བུད་ཁན། སློབ་སྦྱོང་པོ་ནང་སེམས་སི་ཐོག་ག་བཅོས་པ་མཐོང་ཚད་དང་ཡོད་ཚད་ཀུན་སྤེ་ཆའི་ཚུལ་ལ་གཟིགས་ཁན། མངོན་མཁྱེན་དང་བྱམས་བརྩེའི་ནུས་པ་ཐེག་མེད་ཁན་ཅིག་ཡོད་པ་སང་དུད་འགྲོ་ཀུན་ལའང་ཆོས་བཤད་དེ་སེམས་རྒྱུད་སྨིན་ཏེ་འཁོར་བའི་ནང་ནེ་སྒྲོལ་བཅུག་ཉན་ཁན། འཇིག་རྟེན་ཆོས་བརྒྱད་དང་གཞན་མིའི་ངོ་སྲུང་སྤངས་པ་སང་འཇིག་རྟེན་པོ་གང་མས་མགོའི་ཀ་ཁུར་ཏེ་ལྷ་དང་མི་ཚང་མའི་ཕྱག་མཆོད་པ་ཕུལ་སའི་ཚུལ་ལ་སྐུ་ལྷམ་མེ་གསུང་ལྷན་ནེ་ཐུགས་ལྷང་ངེའི་ཚུལ་ལ་བཞུགས་ཁན། གསང་སྔགས་སི་ཆོས་ཟབ་མོ་སྒོམ་ཅེས་ལ་བརྩོན་འགྲུས་ཐེག་མེད་ཅིག་ཡོད་པ་སང་ཁོང་རང་དང་འདྲ་འདྲའི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཀུན་ནི་སང་ཕྱག་ཕུལ་ས་གྱུར་ཏེ་སུའི་སང་འགྲན་ཐུབ་ཅེས་མེད་མཁན། སྒོམ་མི་ཉམས་མྱོང་ངི་ཁྲོད་ན་སྟོང་པ་ཉིད་དི་སེང་གེ་ཁུན་མཁན་ནི་སྐད་ཆེན་མོ་ལྟ་བ་ལོག་པ་ཁུར་མཁན་ནི་རི་དྭགས་ཚང་མའི་རབ་ལ་ནན་པ་སང་ ནམ་མཁའ་ཆེན་མོའི་ནང་ང་གངས་རིའི་ཁྲོད་ན་སེང་གེ་དཀར་མོ་སྲབ་མེད་པ་རང་ཐད་ལ་འགྲུལ་མཁན། ནང་ཟད་པར་གྱི་ཏིང་ངེ་འཛིན་ཟེར་མཁན་ནི་སྒོམ་མ་རང་དབང་ཐོབ་པ་སང་ཕི་ལོག་གི་འབྱུང་བ་བཞིའི་གནོད་པ་ཚང་མའང་ནོན་ཐུབ་སྟེ་དེ་ཀུན་ནང་ཆོས་སྒྲུབ་པའི་རོགས་ལ་གྱུར་མཁན། རླུང་སེམས་ལ་རང་དབང་ཐོབ་པ་སང་ནམ་མཁའི་ནང་ང་བྱ་ཙོགས་ལ་ལྡིང་ཅེས་དང་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ནམ་མཁའི་ནང་ང་ཞབས་འགྲུལ་མཛད་ཅེས་དང་སྐུ་ཁྲུས་མཛད་ཅེས་དང་གཟིམ་ཤེས་དང་བཞུགས་ཤེས་སོགས་སི་སྤྱོད་ལམ་ཀུན་སྟན་ནིན་ཞིག་མ་ཚད་སྐུ་གཟུགས་སི་ཀ་ན་མེ་འབར་ཅེས་དང་ཆུ་རྒྱུག་ཅེས་སོགས་སི་སྐུ་ཡི་རྫུ་འཕྲུལ་འདྲ་མིན་འདྲ་ མང་པོ་ཞིག་བསྟན་ཏེ་དད་ལོག་ཅན་ཀུན་ནི་ལྟ་བ་ངན་པ་ཞི་བཅུག་སྟེ་ལྟ་བ་བཟང་པོ་དང་སྤྱོད་པ་བཟང་པོ་དང་སྒོམ་པ་བཟང་པོ་ཀུན་སྐྱེ་བཅུག་མཁན། དབང་བཞིའི་ཉམས་ལེན་མཐར་ཕྱིན་ཏེ་ཡིན་པ་སང་རང་ངི་ལུས་ལ་ཚངས་ཏེ་ཡོད་མཁན་ནི་གནས་24་ཀུན་ནི་ཀ་དཔའ་བོ་དང་མཁའ་འགྲོ་ཚང་མ་སྤྲིན་ཙོགས་ལ་འདུས་ཏེ་དེ་ཀུན་ནི་ཚོགས་དཔོན་ཧེ་རུ་ཀ་གྱུར་མཁན། ཐུགས་ལ་འཇིགས་པ་མེད་མཁན་ནི་སྤོབས་པ་ཆེན་མོ་ཡོད་པ་སང་ལྷ་མ་སྲིན་སྡེ་བརྒྱད་ཀུན་ཟིལ་གྱིས་མནན་ཏེ་ཅི་གསུང་བཀའ་བཞིན་བསྒྲུབས་པ་སང་ཞི་རྒྱས་དབང་དྲག་གི་ལས་ཀུན་སྒྲུབ་ཐུབ་མཁན། ཡང་རིག་པའི་གནས་ཆེན་ལྔ་དང་སྦྱར་ཏེ་བཤད་ན་འཇིག་རྟེན་པོ་སྟོང་ཉིད་འོད་གསལ་ལི་ཚུལ་ལ་མཁྱེན་མཁན་ནི་བཟོ་པ་མཁས་པ། ཡེ་ཤེས་ལྔའི་སྨན་འཐག་སྟེ་དུག་ལྔའི་གཅོང་ནད་རྒྱལ་བཅུག་མཁན་ནི་ཨམ་ཆི་མཁས་པ། འབྱུང་བ་ཕྱི་ནང་ངི་རང་སྐད་ཀུན་ནི་ཀ་བཟང་ངན་ནི་དོན་བསྟན་མཁན་ཀུན་མཁྱེན་ཏེ་ཡང་དེ་སྒྲ་ཀུན་སྟོང་ཉིད་དི་རང་བཞིན་ཅན་ལ་མཁྱེན་ཐུབ་མཁན་ནི་སྒྲ་མཁན་མཁས་པ། གཞན་སེམས་ཚོད་ཐུབ་ཅེས་གཙོས་པའི་ཧ་གོ་མི་ཐུབ་ཅེས་བཟང་ངན་མང་པོ་ཞིག་ཁྲ་ལྷམ་མེ་མཁྱེན་ཏེ་མཐོང་ཚད་ཚོར་ཚད་ཚང་མ་སྟོང་ཉིད་བདག་མེད་དི་དོན་དག་གི་ཀ་ཕབ་ཐུབ་མཁན་ནི་ཚད་མ་མཁན་མཁས་པ། ཕི་ལོག་གི་འཇིག་རྟེན་ནི་མཐོང་ཚད་ཚོར་ཚད་ཚང་མ་སེམས་སི་ཀ་ན་གྲུབ་སྟེ་ཡིན་མཁན་པོ་མཁྱེན་ཏེ། སེམས་པོའང་རང་བཞིན་ནི་གོ་མ་ན་འོད་གསལ་བ་སྐྱེ་མ་མྱོང་མཁན་དང་སྟོང་པ་ཡིན་མཁན་པོ་ཐག་ཆོད་དེ་དེ་བོ་བར་མ་ཆད་ད་འགྲུལ་ལིན་ཡོད་མཁན་ནི་ཚུལ་ལ་གཟིགས་མཁན་ནི་རང་རྩལ་སྐུ་གསུམ་དང་འབྲལ་མེད་ལ་རང་དང་རང་གྲོལ་མཁན་ནི་བདེན་པའི་པཎྜི་ཏ་ཆེན་མོ། ཚད་བཟུང་མི་ཐུབ་ཅེས་སི་སངས་རྒྱས་སི་ཞིང་ཁམས་ཀུན་ལ་རྫུ་འཕྲུལ་ལི་ཀ་ཧྲིབ་རེ་རེ་ནང་ང་ཕེབས་ཐུབ་ཅེས་དང་མ་ཚད་ཆོས་སི་ཕྱག་ལས་བཟང་པོ་མཛད་མཁན་ཀུན་ལ་བརྟེན་ཏེ་དེ་ཞིང་ཁམས་ཀུན་ནི་སངས་རྒྱས་དང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཚང་མས་ཆོས་ཉན་བཤད་བཅོ་དུས་ལ་རྣམ་ཐར་བཤད་ཅེས་སི་གཙོ་བོ་གྱུར་པ་སང་སངས་རྒྱས་སི་ཞིང་ཁམས་ཀུན་མང་ང་དག་པོ་གྱུར་བཅུག་མཁན། འགྲོ་བ་རིགས་དྲུག་གི་སེམས་ཅན་ཀུན་ལ་རང་རང་ངི་སྐལ་བ་ནང་མཐུན་མཁན་ནི་སྐུ་གཟུགས་སྤྲུལ་ལ་མཛད་དེ། དེ་ཀུན་ནི་བློ་དང་མཐུན་པའི་ཆོས་དཔེ་འཇིག་རྟེན་དང་བསྟུན་ཏེ་དོན་སངས་རྒྱས་སི་དགོངས་པ་དང་སྦྱར་ཏེ་ཆོས་བསྟན་ན་མཛད་པ་སང་སེམས་ཅན་ཀུན་ནི་བློ་སྨིན་བཅུག་སྟེ་འཁོར་བ་ན་གྲོལ་བཅུག་ག་མཛད་མཁན། དོན་དག་པོ་ཚེ་གཅིག་ལུས་གཅིག་ག་སྐུ་བཞི་དང་ཡེ་ཤེས་ལྔ་ཡི་རང་བཞིན་ཅན་ནི་སངས་རྒྱས་རྡོ་རྗེ་འཆང་ངི་གོ་འཕང་ཐོབ་སྟེ་ཐུགས་སྙིང་རྗེ་ཚད་མེད་མཁན་དང་མཉམ་པོ་གསང་སྔགས་སི་ཆོས་ཟབ་མོ་གསུང་ང་མཛད་པ། གྲངས་མེད་དི་སེམས་ཅན་མང་པོ་བཟོད་མི་ཐུབ་ཅེས་སི་སྡུག་བསྔལ་ལི་ཀ་ན་ཐར་བཅུག་སྟེ་བདེ་ཆེན་སྐུ་བཞི་ལྷུན་གྲུབ་ཐར་པ་ཆེན་པོའི་ཡུལ་ལི་ནང་ང་སྐྱལ་ལ་མཛད་མཁན་ནི་སྐྱེས་བུ་དམ་པ། དཔལ་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་བཞད་པ་རྡོ་རྗེ་ཞུས་ཏེ་མཚན་ཉི་མ་དང་ཟླ་བ་ཙོགས་ལ་མཚན་སྙན་གྲགས་ཁྱབ་སྟེ་ཡོད་མཁན་ཁོང་ངི་ངོ་མཚར་ཅན་དང་ཧ་ལས་པའི་མཛད་པ་སློབ་མ་རྟོགས་པ་མཐོན་པོ་ཅན་ཀུན་ལ་བསྟན་མཁན་ནི་མཛད་པ་ཀུན་བཤད་ན་ བསམས་ཏེ་ཁྱབ་ཅེས་མེད། བཤད་དེ་ཚར་ཅེས་མེད། ཡིན་ནང་བསྡུས་བཏང་ན་སྔོན་ལ་བཤད་མཁན་ནང་བཞིན་ཡིན་ནོག། མི་ཕལ་པ་ཀུན་ལ་བསྟན་ན་མཛད་མཁན་ནི་མཛད་པ་ཀུན་ནང་བསམས་ཏེ་མི་ཁྱབ་ཅེས་དང་བཤད་དེ་མི་ཚར་ཅེས་ཡོད་ནང་བསྡུས་བཏང་ན་གཉིས་ཡོད་དེ་ནོག། ཕལ་པ་འཇིག་རྟེན་པའི་མཛད་པ་དང་འཁོར་བའི་སྡུག་བསྔལ་ལི་ནང་ན་ཐར་ཚུལ་ལི་མཛད་པ་གཉིས་སི་ནང་ང་འདུས་ཏེ་ཡིན་ནོག།